Skor berubah jadi 3-0 untuk Persidago. Ini sekarang. Ini sih sekarang. Berarti di bawah kan? Kayak apa yang terbalas tuh? Kan baru tinggal. Pergantian pemain dari Abdi United, keluar 19, masuk 16. Yang kedua keluar 15, masuk 14. Gol untuk Persidago yang dicetak oleh nomor punggung 10. Pergantian pemain dari Persidago, keluar 6, masuk 7. 21. Papan skor. Persidago keluar 27, masuk 2. Yang kedua keluar 11, masuk 11. 21. Panggil dia.